Beli itu, anak-anak. Macam mana beli sandal? Beli sandal. Kayak memang tahu. Iya. Tembus ke sini, Bu? Iya, tembus, iya. Iya, iya, belakang. Apa itu? Anu, konten YouTube ji, Bu. Oh. Iya. Tabe di. Iya, iya. Makasih. Iya. Tabe di. Tabe di. Apa? Mana gua dah jalan. Dulu itu, anak-anak. Macam mana beli sandal, beli sandal. Jangan kamu tahu. Gimana? Iya, tidak mau ji di anu. Sibuk ya? Iya. Iya. Ada. Tabe, Daeng. Tabe, Bos, tabe. Tembus ke sana itu? Tembus, iya, tembus, iya, tembus. Tembus. Iya, tembus. Anu ji ini. Konten YouTube. Bisa tidur dua. Apa cicing? Karena begitu cicing. Anu ji, konten YouTube ji. Makasih, Bu. Makasih. Ada jalanan ke sana itu, Bu? Iya, ada jalanan ke sana. Mau ke mana kah? Mau ji mengajak keliling begini. Iya. Di biring kuburan nggak dibajikin. Sasa. Iya. Tembus ke sini, Bu? Iya, tembus, iya. Iya, iya, belakang. Apa itu? Anu, konten YouTube ji, Bu. Oh. Iya. Ke situ, kehidupan apa, Kak? Iya. Kehidupan apa? Ke jalanan anu, walking-walking begitu. Iya. Makasih, makasih. Ini dan udah selesai, guys, udah jadi, udah nggak kena panas lagi. Guys. Bagus itu. Kan, iya lah. Ini 2.000. Terima kasih. Mana tembus kuburan? Mana? Sini, balik ke sini tuh. Oh iya. Coba ya, Dena. Iya. Apa maksud gua ganggahan ruangnya ya, maksud. Jalanan mau diperbaiki. Magari na lalian. Ya, saya sendal ki. Ya, langkeng mati alta. Awas, nanti kena kamera. Bisa dilewati? Iya, bisa. Bisa ji. Cepat. Apa itu? Konten YouTube, Bos. Oh. Tabe. Iya, iya, masuk ki di YouTube ini, Dek. Ada. Iya. Makasih, Dinda. Tembus lorong dua ini di? Iya. Tembus lorong dua di. Makasih. Oke. Makasih, makasih. Tembus ke sini, Bu? Makasih, Bu. Makasih, Bu. Bu, lagi. Oh, lagi.